Sa chung program tak tak kita dia ta. Ham tang chia ma, ma mun a hin hun ser hun in lan na upa biaksan Vice Chairman Dr. V C Tanatia. Tang na line lan jing in. Kuki Idol kum 2009, kum 2010 a Kuki Idol loi chang, ku loi chang ta Lalroiruata'n kun ba. Mi dang hi kilong tu disa program kilong siam ma sih mi dang ni oma. Ma zo chun ni lom na Pucha apa Thanliana, Secretary dan service Tanatia. Ma zo wele la ngai tia. Tripura palai nation Mizo Idol Season 7 a patuka ding hang ni chang, nangval David Lalchawisanga'n la hong sak an ni tia, ma zo wele la den ne dok itia, Lalchanchuai sop den a ten itia. Ma zo wele la den kali tia da choi.